Kumutwe, kumutwe, kumutwe. Luka Chinga Sakulinyenga, oyo ngwalinyenge ya mudayone mwane ngwasa muchima. Likumbi nanguza kambululuka mwane chizango ikufwalala. Ngwafwelela nge mwatachikiza lyehi yamutondo makumbi ose, ngwatala mulimo wakutala jindangushi jaLuvale. E mwane ngwafwelela nguna kuhanjika kuli vose vaze veji kwivwililanga ndangushi jaLuvale. E mwane ha YouTube, chipwe ha Facebook, nge muli nakutamba ndangushi, chipwe muna kutala ndangushi yakufuma mukanwa kaSakulinyenga. Nge muna kutamba mwane, mwatela kuya haze nakuchoka minwe haze vasona ngwavo subscribe. Mwatela kulinga subscribe mangana ngutachikize vangahi vali nakuhakako muchima wandangushi jaLuvale. E mwane, hakulinga ngocho kaha natwendela hamwe. Twasakwilila chikuma mwane vosena nguwavumizanga, vose vaze veji kukavangizanga ndangushi jamukwenu Luka Chinga Sakulinyenga. Oyo ngwalinyenge ya muli avene mwane ngwasa muchima. Ngwafwelela ngunameneka, e mwane kulitanda lyavene, e mwane Chinyama cha Mukwamayi, Kasongo wakumanyima. Ngunameneka Songo wa Ndungu, ngunameneka Linyama Kucheka. E mwane namyangana vose vavandende ngwana ngwami ngunatwame hamavu nakufukama nakumimeneka. Namyangana vose vali kumulauko mwane, vaLunda, e mwane vaLuvale, vaChokwe, vaMbunda, vaLuchaji, vosena mwane ngunatwame hamavu nakufukama nakumeneka kulitanda. Navose vaze veji kwivwililanga ndangushi jaLuvale. E mwane, vaka-Angola vose kuwangana ngunameneka, Congo Zaire, Namibia, nakose kuze veji kwivwililanga ndangushi jakaChinyama cha Mukwamayi. E mwane ngwafwelela ndangushi yetu yalikumbi lyalelo, nge omu mwatachikiza lyehi, ndangushi yetu mwane ili nakwenda ngana. Kulya kafukufuku mufwa. Kaha yove ngwove omu ngwamulile nambozo natu. Kaha ngwandaho ika? Ngana ngwavo vikiko vene vyajiha natove kuna litulu yove. Ebo ni muna futa ngano ja pepe una vete batabe, una sako muna cheza kombe hatu juli vumba. Vana ka mushiyo, mushiyo. Natwene katuhu misozo, natwene katuhu misozo. Ngana ngwavo kulya kafukufuku kufwa, yove uno ngana ngwove omu ngwamulile nambozo natu. Ngwandaho ika? Ngana ngwavo vikiko vene vyalya natove, kunasale yove nawe. Kulumbununa mazu tunazachisa mundangushi. E mwane ngwafwelela ndangushi yetu, tunazachisa ndangushi yakulya ngwetu kulya. Mazu tunazachisa kulya, kulya mwane kumbata kala vyakulya nakuhaka mukanwa, kuvwa ngwetu kulya mwane. Ngwavo mutwala kulya kalupa kenyi, nyamo kachindanda kamusoko. E mwane, kakawalila kulya, kaze mwane twakwa kumbata vyakulya nakuhaka mukanwa chikuta ngwetu kulya mwane. Hikuchikanyi uno ngwavo kakandende kulya, kakanene kulya, chipi chamwali kusavala nazala. E mwane, chikoza ngwetu kulya. Kaha cheka nawa kafukufuku mwane, kafukufuku apwa nge chinguzu, kafukufuku mwane, kapwa kakandende kalauluka, navaka veka vene vachiluluka ngachize. Vako mwane kafukufuku, vakwetu vakwatakwata kumakina, vaze vindele, vako mwane vawana nge kafukufuku katwama namesoko. Kafukufuku mwane, ikiye alya tungelengele natututu vakwavo, nawivwa chwe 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 ufuku mwane. Jangao, tufukufuku mwane, vake okuwila hamutango nawe nezeza valange chinguzu ngachize. Oloze ikiye ikiye kafukufuku mwane, e mwane, kavamulyako. E mwane, katwama naungona wenyi mwane nge wakanyama, namazo enyi mukanwa, ikiye mwane mavava enyi utaji. Kechi nge ngwa hamo mangona, nge aze mavava atwama kutujila vakwavo, nduma mwane. Ikiye mwane akwechi utaji. Nge watu haze, uze kafukufuku kechi kutukako mwane. Ikiye twavuluka ngwetu kafukufuku. Kufwa kuseza mwono, chipwe kunonga. Hano hamavu oho, unanongo lyehi mwane havatu chwe chwe, chwe chwe, chwe chwe, chwe chwe, nachimbimbi mumutwe. Kumbata mwane lida chipwe ikiana kumbilanyi. Kaha uno niko twamba ngwetu kufwa mwane. Mbozo natu, mbozo mutu uze afwa lyehi, ikiye twamba ngwetu mbozo mwane. Kaha natu, natu apwa uze asemuka nanoko, ikiye twamba ngwetu natu yami. Chipwe twambenga vene ngana ngwetu mwane asemuka nanoko, ikiye twamba ngwetu natu mwane, natu, natu. Chipwe uze ambata isopwevo, ikiye twamba ngwetu natu. E mwane, muLuvale lyomo. Ngwavo kulya kafukufuku mufwa, kaha yove ngana ngwove omu ngwamulile na mbozo natu ngwandaho ika? Ngana ngwavo vikiko vyamulya, vikiko vyamujiha. Kunasale nawa yove. Ngwafwela saka tumbuka mungulunga kutachishiwa kupanjika kumulonga, kupanjika kumulonga unatukala vangaji, vangaji vali nakuza kuno kuvwila ndangushi. Kulya kafukufuku mufwa. Kaha yove ngana ngwove, omu ngwamulile na mbozo natu, ngwandaho ika? Ngana ngwavo vikiko vyamulya vene ovyo. Kunasale yove. E mwane, ngwafwela ndiyo omu munevu lyehi. Kafukufuku kaveshi kumulyako. Ukwechi vishila ngana wamupi, poison ngana muundele mwane, ulembe. Omu ukwechi ulembe, shanga kaveshi kumulyako. Oloze yove mupwa nachipami ngana ngwove, omu ngwamulile na mbozo natu, kaha twandaho ika? Oku unavulyama lyehi lizu lyakufwa nge natove mwakafwa lyehi. Navakukumbulula ngana ngwavo vikiko vene vyajiha natove ovyo. Ulembe wakafukufuku. Shina yove nawa uli naulembe wakafukufuku mujimo lyove chipwe mujimba wove. Uchili nakuyunga. Kumbi naweza kakunangula kulili. E mwane. Shanga omu natutwama nangana. Nge vanakulweze ngana ngwavo haya haya vyuma kana vikechi, vyuma navikunehela ukalu, yove ivene watenguka, yove ivene vikiko vyakutengula lyehi munwe. Chipwe twambenga ngana ngwetu twamba vanakulweze ngana ngwavo mujila mukandamo musongo wa Luwanga. Oloze yove uli nakuneha jipami, yove ivene watwama lyehi, e mwane, wejiva lyehi ngana ngwove ya, ukiko wajiha natove, ukiko wajiha songo yove, chipwe ukiko wajiha songo yove wapwevo chipwe walunga, chipwe isopwevo, uze musongo wa Luwanga. Kaha ngwe makuli yenu, kaujiha, ujiha mutu kulinga ujiha, avize, mwaviza mujamuka. Kaha ou inave vakulweza ngana ngwavo ovyo vyajiha isowenu, chipwe vyajiha natove, chipwe vyajiha songo yove vimamuka. ngwetu uze vene musongo. Nayove vene unatachikiza naunjiho ngana ngwove ava vatu makavavali kufwa kuzunguliza musongo kana. Kulya kafukufuku mufwa, yove ngana ngwove, vakwetu, omu ngwamulile na mbozo natu, ngwandaho ika? Ngana ngwavo vikiko vene vyamulya natove. Shanga omu natutwamanga, nge vanakulweze ngana ngwavo vyuma hawe, echa, watela kuvyecha. Yove unatachikiza ngana ngwove vyuma kana vyavipi evi. Nge vali nakukukanyisa, yove unatachikiza ngwove vavavulu vanafu, chipwe vavavulu vanatengukilamo, chipwe yove vene unatengukilamo, kaha yove uchili nakuneha jipami, kumbi navikeza kakuhitula, vatu navakakulangulula ngana ngwavo twakulwezelengamo ngana ngwavo evi vyuma kana vyavipi, yove muneha jipami. Oloze yove ivene unjiho uli nawo. E mwane, shangaho jipami japwa jajipi, tulihende, nuka kuvyuma vize navatukandanga vatu. Kechi yetu nge tunavitachikiza ngana ngwetu vyavipi. Yove unatachikiza ngana ngwove, kuya kupwevo lyamutu, ngwafwela lyavene, nge nanguwana kulila kwingisa ufumba, nangwingila muukalu. Oloze yove waya uhukuma wove. Yove ivene unatachikiza vene naunjiho ngwove kuya kupwevo lyambala mwane milonga. Oloze kukomela kulahila. Shanga nge vanakuwane, kulila, unakusutula mingwengwe, katapuka magoya, kangwavitachikijile, omu watachikiza lyehi. Shanga umane, kulya kafukufuku mufwa, yove ngana ngwove omu ngwamulile na mbozo natu, ngwandaho ika? Ngana ngwavo vikiko vyamulya vene ovyo, kunasale yove. Vangaji vali muzango. Mapwevo vali kumahata, vali nakulya sapande. Ngwafwela Lukajinga Sakulinyenga. Sanenu kumavoko nasopo, zachisenu maji, hand sanitizer, tulikinge kumusongo wa COVID-19. Congo Zaire, Angola, Zambia, Namibia, nakumafuchi osena ava vazanga ndangushi jaLuvale jakufuma kuli mukwezavo Lukajinga Sakulinyenga, ngwafwelela ha YouTube vosena munahase kunguwana. Muholi ngana, tulivwisenu mwane.